بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. Alhamdulillah, Allah Taala beintehá cúkuriya. Báiyain ókkol, bóut báiyain ókkole de asé, añár hañsé message ókkol di félaiye, kurbanir babute kessú hotábattá hoibólla, tar hoitó uggúa kore video banai félaiyi hoiyóre, kessú kurbanir babute de asé, kessú de asé information dibólla. Onora video ibá first class sailé, inshallah, kessú kurbanir babute zani fariyum, inshallah. Tóile kurbanir mazé adob ókkol asé, kurbanir mazé hoddúr mustahabat asé, hás gorí añára iín ehtemam goijjum. Endilla adob mustahabat asé de ancto wán. Ek lombor mazé kurbanir januar zibá zoba goijjum, íbaré góror mazé kurbanir id aibar hoddin agottú rakíyore góror mazé cúndor gorí háfiya goríyore faliyum. Dui lombor mazé kurbanir januaroré zoba goríbar agottún súrire bála gorí darailiyum. Tin lombor mazé kurbanir januaroré zoba goríyonor fore, ende íbar samoré de asé, hála, sam de asé, sílai no felón. Íbar foran cúndor gorí zailé goi, thánda óigile goi, yar bade kurbaniré, kurbanir januar íbaré ki gorón? Halón. Sair lombor mazé kurbanir januaroré areggúa januaror muúntu nozor gorón. Fañs lombor mazé nizer kurbani nize zoba gorón. Nize zodi cúndor gorí zoba gorí zani dóile. Zodi nize no zani dóile, areggúa cúndor gorí zani de endilla, otóba honó moloi sáb ókkolore hoiyóre de asé, kurbani januar uggúa zoba gorón. Zoba gorí somot nize yar mazé tákon. Só lombor mazé kurbani januaroré zoba gorí somot neçailé fosíc mikká gorí neçon. Mani holla fosíc mikká gorí diyóre neçon, yar bade zibá zoba goríbo íbar mukó fosíc mikká on. Háñt lombor mazé kurbanir januar íba zoba gorí bade íbar rosí asé de rosí gánoré sókka gorí felón. Ancto lombor mazé óilde kurbanir januar íba zoba goríbar agottún dua íba foróna, neçai bade dua íba foróna. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Yar fore bade, اللهم منك ولك. Eén hoiyóre, bismillahi Allahu akbar hoiyóre zoba gorón. Zoba goijjó óigile goi, yar bade dua íba foróna. اللهم تقبله مني كما تقبلت من حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وخليلك إبراهيم عليه السلام. Tóile ancto wán adob asé báiyain. Ar zodi ancto lombor adob yíanor mazé, mani dua, kurbani gorí bade dua hoilla forón, اللهم تقبله مني كما تقبلت من حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وخليلك إبراهيم عليه السلام. Zodi nizor kurbani ót dóile, zodi ar zone honíkor kurbani nize mani zoba gorí diyé dóile, zodi, for example, Muhammad Rofik torfóttu kurbani íba añára zoba gorí bóli diyé, tóile hoilla fora foribó, اللهم تقبله من محمد رفيق كما تقبلت من حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وخليلك إبراهيم عليه السلام. Tóile zar, zai kurbani der, zodi íbaye ar zonoré zoba gorí diyé dóile, íbaye endilla gorí duaré foribó, íbar nam dóri bóli. Tóile báiyain ókkol, iín óilde kurbanir ki ókkol, mustahabat ókkol kurbanir mazé, iínoré añára hás gorí, iínoré beci ehtemam gorí, iínoré ehtemam goillé inshallah faida óibo.